Dai ni na ga baw gaw, Give thanks to the Lord. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, ngu ai ga baw re. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu. Chyeju hpe shakawn yang, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn yang, kaja ai ngu hpe chye nga timung, n lu shakawn ai. Hpa majaw n lu shakawn a ta, nga shaloi, Karai Kasang hpe shakawn na malai, kaga hpe shakawn mayu wa ai. De lachyum gaw, Karai Kasang a hpyen rai nga gumlau nat e, anhte kamsham ai hpung masha ni a n-gup myit masin hpe mung pat kau ya da, myit mang ai hku hpe pat kau ya majaw, makam masham n-gun n ja jang, Karai Kasang hpe shakawn na lam n lu galaw ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe shakawn mayu ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe e kamsham ai myit masin rawng ra ai. Kamsham ai myit masin rawng ai gaw, gara kaw na lu la na rai? Ngai Karai Kasang hpe gaw kam law. Rai timung, ngai makam masham n-gun n rawng nga law, ngai makam masham n-gun ja mayu ai ngu nna myit ai ni law law rai na re. Nanhte hpung wa kaw mung, sara ngai makam masham n-gun n rawng rai nga law, kyu naw hpyi ya rit law, nga nna law law tsun ai ni nga ai. Rai timung, hpung wa mung makam masham n lu jaw ai. Kanu kawa mung n lu jaw ai. Makau grup yin na manaw manang ni mung n lu jaw ai. Htaw dai hku nga jang, makam masham gara hku kaba wa na rai? Makam masham kaba wa hkra, gara hku galaw la na rai? Dai ni anhte chyeju dum ai masat kumla shapraw ai nhtoi hta ndai lam myit la ra. Rai jang, makam masham ngu gaw, gara kaw na lu la ai rai, ngu ai mahtai anhte shaw ra ai. Roma daw kaba 10 kaji 17 kaw e hpa baw tsun a ta nga yang, dai rai nna, kamsham ai gaw na la ai kaw na rai nga ai. Na la ai mahtang gaw Hkristu a mungga majaw pru wa sai, ngu tsun ai. Dai majaw, makam masham kaba wa na matu gaw, Madu Yesu Hkristu a mungga hpe law law na ra ai. Law law na sai nga jang e, makam masham kaba wa ai. Law law na na matu, dai ni anhte gara hku kaw na Yesu Hkristu a ga na na ta nga yang, shani shagu Madu Yesu Hkristu a ga hpe anhte lu madat na matu n loi ai. Ndai nsen nan na lu na matu n loi ai. Rai timung, ndai asak hkrung ai mungga kaw e, sorry, asak hkrung ai mungga kaw e Madu Yesu Hkristu a mungga rawng nga ai. Ndai asak hkrung ai Karai Kasang a ga, Chyum laika gaw Karai Kasang a ga re, ndai hpe hti hka ja ai hte, ndai hpe e hti ai hte sha n ngut ai. Chyum laika law law hti ai gaw kaja ai. Rai timung, law law hti timung, Karai Kasang a ga hpe n lu la ai, mungga hpe n lu la ai sha hti shalai kau mung law law nga ai. Dai majaw, dai hku n rai u ga, Karai Kasang a mungga hkrak rai na i, dai ni ngai hpe ndai hpa baw tsun ai. Ya ndai mungga gaw, ngai mungga madat ai gaw, manang wa a matu madat ai hku n mai myit la ai. Htaw manang wa hpe ya chyawm gaw, ndai wa gadut shan rai ring sai, ndai wa shi shut taw nga ngu na i, manang wa a matu mungga madat ai hku n re ai. Tinang makam masham kaba wa na matu re majaw gaw, dai ni ndai mungga ngai hpe hpa baw tsun ai. Dai majaw Karai Kasang ngai hpe hpa baw ga shaga rai, hpa baw byin shangun mayu ndai hpe, anhte Yesu Hkristu a mungga madat la ai kaw na she makam masham kaba wa ra ai da. Makam masham kaba wa mayu ni anhte yawng gaw, Madu Yesu Hkristu a mungga hpe law law madat nna, myit masin kraw lang kaw nan galoi mung aru yu ra ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni makam masham lu sai ni gaw, Karai Kasang hpe chyeju kaba sai, ngu tsun ai. Ya ndai mi tsun ai, dai ni na ga baw gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mu, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, Give thanks to the Lord, ngu ai gaw, Karai Kasang hpe e kamsham ai Dawi hkawhkam i, ndai ka tawn da rai nga ai. Ya anhte hti sai, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu. Hpa majaw shakawn ra ta? Shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Israela masha ni mung tsun nga mu. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Aron a dap ni mung tsun nga mu. Shi a chyeju htani htana agrin nga ngu nna, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai ni tsun nga mu ta, nga na tsun ai re. Dai majaw gaw, shi hpe chyeju shakawn ra ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai lam re. Dai majaw, shi a mying ningsang hpe shaga mu. Karai Kasang e, ngu na shi a mying ningsang hpe anhte shaga ra. Madu Yesu e, ngu anhte shaga ra. Ga shadawn anhte, kai kai sa wa myit, sa wa myit, ngu nna shawa ndau langai mi galaw dat ai shaloi, kadai hpe shaga n chye law nga mai myit ai. Rai timung, e, Daw Hkawng sa wa rit, ngu nna tsun dat jang gaw, aw, ngai hpe shaga rai nga ai, ngu nna na gaw jawng jawng re, dai hku rai wa n re i? Dai majaw Karai Kasang hpe shaga ai shaloi mung, Karai Kasang a mying ningsang hpe gang na hkrak sha shaga ra ai, ndai hpe anhte mu lu ai. Dai na, chyeju dum ai kaba, chyeju kaba sai ngu shaloi gaw, shi a amu bungli, amyu baw ni hpe tsun dan mu ta. Shi a amu bungli, Karai Kasang amu bungli gade galaw sai, ya hkyi, anhte 21 ning ladu hkrum hkra i, ndai nawku hpung hpe woi wa ai shaloi, yak ai hkak ai lam gara zawn re nga ai, jahten sharun lam gara zawn re kaw na rai timung, anhte hpe e, tawt lai shangun ai atsam gaw, Karai Kasang shi galaw lam re ngu hpe e, anhte chyeju dum ra. Shaloi ndai hpe dum na matu gaw, anhte TKBC nawku hpung shawng nnan hpaw hpang sa wa ai shaloi mung, anhte hkram mi prwi hte rai nna hpaw hpang sa wa re. Marai 40 hte 50 ram lapran kaw na sha anhte hpang wa ai. Rai timung, ya 21 ning hpring wa hte e, anhte TKBC nawku hpung masha ni, ya ndai prayer book kaw e yu dat ai shaloi i, dai kaw mying n lawm ni naw lawm nga ai. Dai hpe yu dat ai shaloi, 200 makau grup yin rai taw nga, 200 jan wa sai. Nagoya kaw na mung, anhte TKBC nawku hpung a hpung masha i, 30 40 ram nga taw nga sai, ndai hpe. Dai majaw, ndai lam shabyin ai gaw, hpung up wa woi shabyin ai n re. Anhte hpung kawmiti ni lu shabyin ai n re. Sumsing lamu na Karai Kasang woi shabyin ai re. Sak nawng ai gaw, ndai anhte kawmiti kaw, TKBC nawku hpung a kawmiti ningbaw ningla ni ban hte ban i, tsang hte tsang rai na, galaw mat wa ni yawng hte hpe chyeju dum ai, shanhte hpe Karai Kasang chye lang sai i, dai majaw Karai Kasang gaw shabyin ya ngu na, Karai Kasang hpe chyeju dum na lam nga ai ngu hpe, anhte chye la lu hku re. Dai na, shi hpe shakawn mu ta, kadai hpe ta, sumsing Karai Kasang hpe sha shakawn mu. Shi hpe mungoi mu, shakawn ai hte mungoi ngu, mahkawn mungoi yungwi nsen hte rai na i shakawn lam nga. Shi a mauhpa nlang hte hkai dan mu. Ya ngai hkai dan ai gaw, Karai Kasang nan shi mauhpa galaw ai ngu i. Nawku hpung n byin na matu jahten sharun ai lam law law rai sai. Laika ni shapraw hkra gade ram byin ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai zawn re kaw nna, bai jahkrung la ai majaw, Karai Kasang a mauhpa magam bungli amu re ngu hpe hkai dan mu nga hte maren ya hkai dan ai ga rai sai. Shi a chyoi pra ai amying hta kabu gumrawng nga mu. Shinggyim masha gaw gumrawng ai lam law law nga chye ai. Tinang a atsam marai kaw e gumrawng lam nga chye ai. Tsawm htap ai kaw mung gumrawng chye ai. Ja gumhpraw sutgan sali wunli kaw mung gumrawng chye ai. Dai na she makyin jinghku, jinghku latsa lu ngu mung gumrawng chye ai. Gara hku rai timung, dai gumrawng ai lam gaw n kaja ai da. Rai timung, kadai mying ningsang hta gumrawng nga ta nga ai, shi a chyoi pra ai amying hta kabu gumrawng nga mu. Lachyum gaw, kaga kaw kabu na hta e, kaga kaw pyaw na hta, Karai Kasang kaw e kabu pyaw gaw kaja ai, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau lam galaw ra ngu hpe, anhte hpe shadum nga ga rai nga ai. Yehowa hpe tam ai ni a myit masin kabu nga mu ga. Yehowa Karai Kasang hpe galoi mung tam taw nga ai ni a myit masin gaw kabu gara lu ai da. Yehowa hte shi a n-gun atsam hpe tam san mu, shi a myi man hpe tutnawng hkan tam mu. Anhte myi man tam ai ngu gaw, magam bungli dabang kaw galaw yang mung, yawng hte e tsawra hkungga na matu myi man i, tam ai ga nga yawng hte chye tam ai. Dai ma kaja rai timung, dai tam ai hta sumsing Karai Kasang a myi man tam ai gaw kaja ai da. Taw dai hku nga jang gaw, ndai shakawn shagrau na matu ahkyak dik htum rai sai re majaw gaw, dai ni anhte shakawn shagrau ra ai. Shaloi shakawn shagrau ai ngu ai gaw, Karai Kasang a ga hpe, shi nan Karai Kasang shi nan tsun tawn da ga hpe i, madat mara ai lam re, madat mara ai gaw shi hpe shakawn mu nga shaloi gaw, madat mara ai gaw gade ahkyak a ta nga yang, hkungga shan hta grau kaja ai da. Ya ndai 1 Samuela daw kaba 15 kaji 22 kaw na 23 kaw e tsun ai shaloi, ndai mungga gara hku du wa ta nga yang, Samuela hpe, Samuela gaw hkawhkam i Shawlu shi galaw shut ai lam nga ai, Karai Kasang a ga hpe madat na malai, shinggyim masha ga hpe sa madat ai. Karai Kasang hpe nampat langai hkrit hkungga na malai, hpyen ni hpe mahtang hkrit hkungga hku tai mat rai jang she, shi galaw shut ai lam nga. Dai majaw gaw, shi gaw htaw hpyen ni hpe e, anhte yawng chye sai, Amalek ni hpe yawng sa shamyit kau, hpa mung hkum la wa nga shaloi shi gaw dai kaw hpa pawt la wa ta nga yang, lanep ni la wa ai. Dai na e, Agag ngu ai hkawhkam wa hpe mung rim wa, hkum la wa ngu Karai Kasang a ga hpe madat na malai shi n madat ai. Dai majaw shi gaw shi myit dai hku rai na ai, galaw woi galaw dat ai, shut ai. Dai majaw ndai hpe shadum jahprang na matu, ndai hku tsun ai gaw, bai Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat mara ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Dai hku, hpa majaw rai ta madat mara ai gaw hkungga nawng ai hta grau kaja ai. Dai na she, Karai Kasang gaw madat mara ai hpe sharawng awng ai. Dai majaw dai ni na shinggyim masha a manghkang gaw, Karai Kasang a ga n kam madat ai, n madat mara ai gaw manghkang kaba rai sai. Dai majaw dai ni anhte gaw 21 ning ladu hkrum ai ten ladaw re majaw, Karai Kasang a ga hpe nang ngai gade ram madat a ta? Lai wa sai ten hta n madat kau ai lam, anhte hpe, anhte bai dum ai myit dum ra ai. Dai hku rai jang, dai ni kaw na ngai lakang ninggam shatsaw na Karai Kasang a ga hpe madat na, taw Karai Kasang a ga madat jang gaw hpa pawt rai na ta? Chyeju lu la na, taw n madat jang hpa pawt rai na ta nga shaloi gaw, dagam dala hkrum na, e, ndai lam hpe myit dum rai na, lakang ninggam anhte step up galaw na matu rai na re ngu tsun mayu ga rai. Dai jang, taw n madat jang gaw hpa pawt rai na rai, nga jang i, n madat ai myit chyawm gaw, hpyi shung shung sha ai zawn, je hprai ai myit gaw, mandan lakle hte sumla nawku ai zawn, mara kaba nga ai. Yaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai nga gaw, kalang lang gaw, anhte gaw, Karai Kasang a ga hpe madat gaw, htawra, kunggu sumla kaw sa nawku ai, dan dai hte hpyi shung shung sha nat kaw sa ai sha, rai na zawn shadu chye ai. Rai timung, dai hta pyi gaw grau mara kaba gaw hpa pawt rai ta nga yang she, Karai Kasang a ga hpe n madat mara re da. Dai majaw n madat mara kau gaw, anhte gade nga lai wa sai ngu hpe myit dum na matu, dai ni anhte hpe, e, Karai Kasang shadum taw nga re ngu na dai hku n-gun hkam la ga. Rai jang gaw, ya, taw dai hku nga jang gaw, anhte Karai Kasang a chyeju hpe e madat mara jang, gade ram akyu nga a ta ngu hpe bai yu ga. Yeremia myihtoi wa kaw she Karai Kasang a mungga du ai. Kadai hpe tsun na matu du ta nga yang, Israela amyu masha ni hpe shadum na matu tsun ai. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang lata la ai amyu, Karai Kasang a elected amyu re ngu na shanhte grai rai dum ai baw re. Rai timung, shanhte Karai Kasang a ga madat ai da e? Ya dai ni anhte mung Karai Kasang hpe kamsham lu saga ai ngu nna nawku jawng de sa ni nga ai. Mying gun nna ngai gaw nang hpa baw kam ai rai, ngai Hkristan re law, ngu nna tsun ai ni rai na ga ai. Rai timung, sat lawat ai lam, myit jasat lam gaw Karai Kasang hte tsan taw nna n-gup gaw ni taw zawn dai hku byin taw la. Rai majaw, ndai zawn re ai hpe Karai Kasang gaw gara hku shadu ma ta nga yang, ngai gaw Karai Kasang hpe kam ai re, ngai gaw Karai Kasang a kasha re, ngu nna, Karai Kasang gaw nye Karai Kasang re ngu na i, anhte tsun yang tsun na re. Rai timung, n madat n mara jang gaw, Karai Kasang gaw na a Karai Kasang re ngu nna Karai Kasang n masat ya, dai hku Chyum Laika gaw tsun nga ai. Dai majaw, ya ndai Yeremi daw kaba 7 kaji 23 kaw hti yu ga, ngai shanhte hpe htet da ai lam chyawm gaw, nye a ga madat mu, shing rai yang, ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nanhte gaw nye a amyu tai na myit dai. Yu, ndai gaw ndai hku tsun ai. Hpa majaw rai? Karai Kasang a ga madat jang she, Karai Kasang gaw, nanhte gaw nye a amyu, ngai gaw nanhte a Karai Kasang re ngu na Karai Kasang sawn ya na ngu ga rai nga. Lama n madat mara sai kaw na gaw, ngai gaw Hkristan re, Karai Kasang hpe kam ai re ngu tsun, ngu na myit la timung, Karai Kasang gaw n sawn ya jang gaw, lachyum n pru sai gaw, tang n mai du sai. Dai majaw gaw, madat mara gaw gade ram ahkyak ai i ngu ndai gaw, anhte mu lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw taw daram, hpa majaw Karai Kasang gaw shi a ga hkrai madat shangun mayu rai. Kaga ni a ga hpa majaw madat shangun ai rai, myit la na i nga rai. Karai Kasang gaw nang ngai hpe e shaman chyeju jaw mayu na re ai da. Ya, kanu kawa ni gaw kashu kasha ni nga ai. Kashu kasha ni gaw, nye wa gaw, nye nu yan wa gaw, an nau ni hpe shanhte, shan lahkawng ra ai hku hkrai tsun shangun ai le, dai hku sha galaw shangun mayu ai, nga i, pawt mayu wa, dai majaw ngai kam ai hku nga na, nga na, nga hkawm, dai hku byin wa ai. Rai timung, n mai ai. Kanu kawa a ga hpe n madat sai nga jang, kanu kawa ni gaw myit n pyaw ai. Kanu kawa ni a tsawra shawng myit i hpring hpring n lu la ai. Rai jang, shinggan kaw na lu la na ngu na shakut jang, galoi n byin wa ai. Dai hte maren sha re, Karai Kasang gaw kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe hpa majaw, nu yan wa ga madat mu ngu tsun ai shaloi, shanhte hpe nga mu nga mai shangun mayu majaw re. Karai Kasang mung dai hte maren sha re. Karai Kasang hpe, Karai Kasang a ga madat sai, Karai Kasang hpe shakawn sai nga jang, hpa majaw shakawn ai rai. Nang ngai hpe chyeju jaw mayu na re ai da. Dai majaw, chyeju jaw ai ngu gaw, ndai gaw, nanhte nga mu nga mai hkrum lu hkra, ngai nanhte hpe htet da mada hkang da, hkan nang nga mu, yaw yaw. Nanhte nga mu nga mai lu hkra, ngai htet da mada ma hkra, hkan nang nga mu. Kadai tsun ai rai? Yehowa Karai Kasang tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara nna hkan sa shaloi, chyeju shaman lu la na matu Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe mung ndai tsun ai. Dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai ni, anhte yawng de hpe ma ndai tsun taw nga re. Dai majaw, ndai hpe anhte myit dum ra ai. Dai ni du hkra woi awn ai Karai Kasang gaw, nang ngai hpe tsawra ai Karai Kasang re, anhte yawng hpe tsawra ai Karai Kasang re, anhte hpe tsawra nna, anhte hpe hpa baw byin shangun mayu ta, nga mu nga mai shangun mayu ai. Yehowa a shaman chyeju lu la shangun mayu ai ta. Yehowa a shaman chyeju lu la shangun ai mayu gaw, Karai Kasang a ningmu, hpa majaw shi a chyeju lu la shangun mayu ta nga yang, Karai Kasang Yehowa gaw sumsing lamu, ginding aga, hkrung mahkrung, tum matum mahkra hpe shi nan hpan ai, shi nan madu ai, shi chyu sha jaw ya lu ai re. Dai majaw shi jaw ya mayu nna, nye ga madat mu, ngai nang hpe e shaman jaw na, chyeju jaw na, ndai hku rai nga. Ga Shagawp laika daw kaba 10 kaji 22 kaw, anhte rau sha jawm hti ga, Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai, dai hta e yawn hkyen hpa mung n lawm ai. Yu. Dai hte rai sai le, dai hte rai sai. Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai, dai hta yawn hkyen hpa n lawm ai da. Ndai hte, law law n matsing tim ndai hte matsing yang ram ai. Ya bai tsun ra ga, Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai, dai hta e yawn hkyen hpa mung n lawm nga ai. Hpa n lawm nga ai. Hpa n lawm nga gaw yawn hkyen ra, yawn hkyen ra ai ni nga ai i? N nga ai. Shaman ai chyeju sha ra na ai. Dai majaw gaw, shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai da. Nga mu nga mai mayu ni yawng hte gaw, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju hkam la ra. Shaman ai chyeju hkam la na matu gaw, shi a ga madat ai, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau kaja nga majaw, Karai Kasang a ga hpe madat na hkan sa gaw, tinang a matu chyeju hpring chyup na matu re ngu hpe, ndai hpe n-gun jawm la ga. Dai rai, dai gaw, ya 27 kaw bai yu ga, Ga Shagawp daw kaba 10 kaji 27 kaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw asak galu shangun ai, tara nlang ai ni a shaning chyawm gaw gadun nga ai. Ya nang gaw ane shaning ngu tsun nga, shaning gaw hpa baw hte seng ai ta nga, asak hte seng ai. Ya dai ni TKBC nawku hpung a asak gade ning ai sa rai? 21 ning hpring sai, 21 ning hpring sai nga, kawa la ni mahkawn e, Karai shaman tawn da ngu ya kawa la ni na nsen n pru taw nga, gara de du ma de n chye. E, 21 ning hpring sai, Karai Kasang hpe shakawn ai. Ndai gaw ya hpa baw rai ta nga, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga majaw ya, laning mi pyi yaw, Karai Kasang a chyeju n lawm yang, laning mi hkum tsun, manit mi sekan mi pyi gaw, dinghta mungkan ga gaw asak hkrung na n loi ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte anhte hpe 21 ning du hkra, woi awn ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Dai majaw shi hpe chyeju kaba sai ngu na n tsun ai sha nga na gaw, htuk nga ni? N htuk nga ai. Dai majaw chyeju kaba ngu ra, dai gaw Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat ai re. Dai majaw gaw, tara nlang ai ni a shaning chyawm gaw gadun nga ai da, gadun nga gaw asak n galu hpe tsun ai. Tara nlang ai majaw hkrat sum mat ai ni sumpum sumpam rai sai, asak gaw Karai Kasang hte seng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, ndai nye ma i, myit su nga ai nga jang, nang shaning naw, law law naw nga u, masha law law hpe naw akyu jaw u i, ndai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, myit su ai ma hpe hpa baw da, Yehowa a shaman chyeju hkam la shangun ai. Dai ni anhte ndai lam mu hku re. Rai yang, ya jahtum hku na gaw, ndai jahtum hku n rai timung, ndai gaw ahkyak ai ga langai mi mu gaw, Ehpesu daw ba 6 kaji 1 kaw na 3 kaw yu yang mung, ndai lam tsun ai yaw, gara hku tsun ai ta nga she le, dai ni anhte kanu kawa n lu gaw kadai mung n nga ai. Ya Sara Daw Hkawng, nanhte kaw, nanhte ndai TKBC nawku hpung masha ni kaw yu dat ai she le, anhte tsawra hkungga kanu kana, Namhkyek Ja Ra, ngut jang gaw Sara Daw Hkawng mi re kun n chye, asak kaba i rai. Dai hta jan na kaga mi gaw n nga na sai nhten. Rai timung, asak kaba sai re majaw gaw, Sara Daw Hkawng hte, Sara Daw Hkawng gaw kanu kawa n lu ang ai, n mai tsun nga ai. Anhte kanu kana Namhkyek Ja Ra, shi kanu pyi gaw ya du hkra naw nga ai. Sara Daw Hkawng chyawm gaw, Sara Daw Hkawng kanu chyawm gaw n nga masai. Namhkyek du jan, 101 ning rai sai da, shi naw hkrung nga ai. Ndai lam naw nga, yawng gaw asak kaba sai rai timung, yawng gaw kanu wa lu ni hkrai re ai. Dai majaw, dai asak galu ai ni hpe nanhte sagawn yu ga. Ya Namhkyek du jan a asak 101 ning hpring mat sai, ya dai hpe wa sagawn yu. Kanu yan kawa a ga hpe madat mara ai lam n nga yang, asak n galu ai. Hkrak sha ndai research galaw yu ga, kanu kawa a ga hpe madat ai ni gaw asak galu ai. Hpa majaw, Chyum laika gaw tsun nga gaw, Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Yaw, dai gaw kadai tsun ai rai? Karai Kasang tsun ai ga re, kanu kawa ni tsun ai n re, kanu kawa ni a matsun ga n re, Karai Kasang a matsun. Dai gaw, nang nga mu nga mai ai hkrum nna, yaw, nai kaw lawm ai. Nga mu nga mai mung hkrum na, na nhtoi gaw, ndai mungdan hta galu kaba na re da, yaw. Ndai dinghta mungkan ga kaw nga ai ten daw hta, nga mu mu, asak mung galu na, nga mu nga mai shaman chyeju mung lu la na, ndai chyeju lu la na matu gaw, Karai Kasang a numhtet ga gaw, na nu yan wa hpe hkungga lara di u, ngu na tsun nga ai. Dai majaw, kanu kawa ni hpe chye tsawra hkungga ai ni, kanu kawa a ga hpe madat mara ai ni gaw, teng sha asak galu na, nga mu nga mai shaman chyeju lu na ngu, nai kaw hkrak sha ngu lu hku re. Anhte TKBC nawku hpung kaw na hpung masha ni, nai zawn rai na, madat mara nna chyeju hkam la ni law law re hpe chye na nga ai. Rai timung, n-tum shami marai ngai ngai gaw, n-tum shami rai na e, kanu kawa hpe n lu hkungga kau ai, ya naw hkrung taw nga ai rai yang, dai ni gaw myit malai lu nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara shangun ga, kanu yan kawa hpe hkungga lara di lam, anhte galaw hpang mat wa ga, ndai hpe dai ni na, ndai 21 ning a chyeju mungga i ndai hpe tsun mayu ga re. Rai jang, Madu Yesu Hkristu ga shaka dingsa kaw ya tsun nga gaw, ya ga shaka ningnan kaw gaw n ra sai na zawn shadu na, ya nang kaw e Madu Yesu tsun ai gaw, Yawhan daw kaba 10 kaji 27 kaw na 28 kaw tsun ai, ndai kaw e yu ga. Kai, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye hpang hkan nang ma ai. Ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten bya hkrum na n rai, nye a lata na shanhte hpe kadai e kashun la ya lu na n rai. Madu Yesu gaw ndai hku tsun ai, English hku gaw parable ngu tsun ai, ga shadawn hku na shi tsun ai. Sagu rem ai wa nga ai, dai wa kaw e sagu ni law law lu ai. Shi gaw ndai sagu law law ni hpe rem ai shaloi Madu Yesu Hkristu a ban du hkra mung, sagu ni na akyang hpe yu ai shaloi, sagu rem ni gaw sagu ni hpe e, tsit lali ai udat shara de shi woi hkawm ai, lusha hkru hkru jaw sha mayu ai. Rai jang she, sagu ni hpe sagu rem ai ni gaw, hei, hei, ngu na i, shingdu hku rai na, dai de, dai de rai na, gawt ai baw n galaw ai da. Shawng de sa nna she, nsen japraw nna, nang de, nang de, ngu na i, shaga re shaloi gaw, sagu ni shi hpang shi nsen hpe madat na hkan nang ma ai da. Dai jang gaw, sagu ni hkru kat na matu sharawng awng ai gaw, sagu rem ai wa a myit masin re. Dai rai nna e, hkru kat lu hkra, tsit lali ai udat shara de shi ngai hpe i, woi sa wa ai, ngu nna, shakawn kungdawn sara rai nga ai Dawi mung i, ndai hku tsun ai. Dai majaw gaw, ndai ga shadawn hku yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw sagu rem ma re ai. Anhte gaw, hpa re, sagu ni rai ga ai, ndai hku chye na ra. Shaloi gaw, sagu ni gaw, sagu rem ai wa a nsen n madat jang, lam e, lam dam mat nna e, hkaraw nhkap hkan e, hka hkan e dai hku rai na, hkrat si mat wa chye ai. Rai timung, ndai sagu rem wa ga madat sai nga jang, sagu rem wa gaw hkaraw nhkap de hkrat na de shi n woi ai. Tsit lali ai udat shara de shi woi du na re majaw, shi a nsen hpe galoi rai timung, anhte madat na sa ra ai da. Shaloi, shi a nsen hpe madat na sa shaloi, hkrat sum na n re, chyeju hpring tsup na re ngu lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai majaw ndai mi yat ga, mi yat anhte hti sai kaw yu ai shaloi gaw, nye a sagu ni, Karai Kasang gaw shi gaw i, sagu rem wa, Madu Yesu gaw sagu rem wa, anhte shinggyim masha ni gaw hpa wa, sagu ni re nga jang gaw, sagu rem wa rai nga ai Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw, gara hku re ta nga yang, anhte Yesu shi ga shadawn tsun na, nye sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai. Shi hpe kamsham ai, Yesu hpe kamsham ni gaw, Yesu Hkristu a ga madat ai da. Ngai shanhte hpe chye nngai, Yesu Hkristu mung shanhte hpe chye, ne, shi ga madat ai ni hpe chye ai, shanhte mung nye a hpang hkan ma ai, yaw. Gaja nan, dai sagu ni ngu mung i, kamsham ai ni mung, Yesu a hpang hkan ai da. Shaloi, ngai shanhte hpe n htum n wai asak jaw da we ai rai na, yu yu asak sha n ga, tsit lali ai udit udat shara kaw ngu na, namlaw namlap i, hkru hkru sha lu sha pyi n ga, hpa baw tsun a ta nga, dusat ni, sagu ni hpe dau sha shakun, anhte shinggyim masha ni hpe gaw, dinghta mungkan ga kaw nga ai ten ladaw hta, nga mu nga mai ngu lu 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 sha sha n ga, htani htana asak pyi i, jaw ai re majaw gaw, n htum n wai asak jaw ai, jaw da we ai rai na, n htum n wai asak jaw da we sai da. Dai majaw, shanhte galoi mung hten bya hkrum na n rai, hten bya ai n hkrum sai, Yesu Hkristu a ga madat na sa shaloi, hten bya ai n hkrum ai. Awng padang lam chyu sha lu la na re. Dai ni anhte na asak hkrung lam kaw ndai nawku hpung gaw gap sa wa ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat na sa wa ga, Yesu a ga hpe madat na sa wa ga, awng padang lam shi jaw na re. Nye lata na shanhte hpe kadai e kashun la ya lu na n rai. Yesu Hkristu lata kaw anhte rai sai, Yesu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang kasha rai ngu na yin la hkap la kamsham ai shaloi, Yesu Hkristu gaw nang ngai a sagu rem wa rai sai. Dai majaw shi a lata kaw anhte rai sai nga jang, Kawa Karai Kasang a lata kaw mung anhte rai sai, shaloi gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang a lata kaw na kadai e mung kashun la lu na n re ngu tsun ai. Htani htana asak jaw, ndai ram ama hkam ai i, ndai insurance, assurance byin ai la. Anhte insurance bang ai gaw, n htum, oh gara kaw na shut chye lu, dinghta mungkan ga kaw. Rai timung, Karai Kasang kaw anhte bang jang assurance jaw gaw Karai Kasang re. Dai majaw galoi mung n shut ai. Dai hpe anhte myit du nna, Karai Kasang a ga hpe nambat langai madat na sa wa ga. Dai jahtum hku rai yang e, Karai Kasang a ga madat ai majaw, chyeju lu la ai lam hpe anhte mu lu sai. Dai majaw gaw, ndai jahtum kaw e, Malaki laika, daw kaba 3, kaji 8 kaw na e, shi kaw anhte yawng chye ai hte maren, hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang Yehowa a shaman ai chyeju hkam la lu na hta e, Karai Kasang gaw madat mara hpe shi ra ai. Dai majaw gaw, ndai, dai jahtum hpe anhte yawng hkan chyalu mung rai nga ai, rai timung, lama marai ngai ngai gaw, dai hpe e ndum shami naw shalai kau dam ai rai yang, dai ni 21 ning ladu hkrum ai ten ladaw kaw na anhte Karai Kasang a chyeju hpe laksan hkam la na matu re. Ya ndai kaw e grau tsun ai ta nga yang, kaji 8 kaw yaw, Malaki daw kaba 3 kaji 8 kaw na hti shaloi, shinggyim masha gaw Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha mai a ni? Nanhte mahtang ngai hpe hpya lu hpya sha manit ai. Rai timung, nanhte gaw anhte nang hpe kaning rai hpya sha nga ga ta, nga nna tsun myit dai. Htam shi hta htam mi hte, nawt kumhpa n jaw ai majaw, ngai nanhte hpe, nanhte, ai majaw, ngai hpe hpya lu hpya sha ai rai nga ai. Ndai amyu ting ning rai ngai hpe hpya lu hpya sha ai majaw, nanhte dagam dala hkrum manit dai. Aw, dagam dala hkrum ai da. Karai Kasang a ga hpe n madat ai gaw, tsun myit gaw, htam shi hta na htam mi Karai Kasang a jahkawn re hpe, Karai Kasang hpe n jaw jang, hpa baw rai ta nga, Karai Kasang hpe hpya lu hpya sha taw hte bung ai da. Shaloi gaw, dai ngai hpa hpya, Karai Kasang gaw htam shi hta na htam mi nye jahkawn nga tsun ai n rai i? Dai hpe n jaw jang, Karai Kasang hpe hpya sha ai. Tsun mayu gaw, n madat n mara hte bung ai. N madat n mara jang gaw, hpa baw re ta, nanhte dagam dala hkrum manit dai, nga nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw dagam dala ra ai, marai ngai mung n lawm ga ai. I rai, kadai n ra ai, dagam dala ngai mung n ra ai re majaw gaw, anhte gaw shaman chyeju ra ai ni re, dai majaw Karai Kasang a ga hpe madat ga, htam shi hta na htam mi gaw alu n re, Karai Kasang a jahkawn re, Karai Kasang hpe e dai Karai Kasang a jahkawn hpe jaw sai nga jang, galoi rai timung, lu na sha na galoi n kadawn ai. Kalang lang gaw, anhte mana maka shi a jahkawn hpe n jaw ai sha rai jang gaw, tinang na gumhpraw zawn rai na jai taw nga rai jang, Karai Kasang gaw aten ladaw du shaloi shi bai la hte gaw, hpa mi gara hku na ra yawng poi mat wa sai nga, hta hku byin chye ai. Dai majaw gaw, dai ni ndai ten hta gaw, anhte myit dum nna, dai ni kaw na gaw, anhte nawku hpung gaw, TKBC nawku hpung mung, KBC mungkan timung, Karai Kasang a jahkawn hpe hkrak sha jaw nna, chyeju hkam la lam rai lu ga, nye a nta hta lusha rawng nga na matu, hpa baw re ta nga ai she. Htam shi hta na htam mi yawng nye a sutdek hta bang da mu, yawng da lu, chyen mi sha n re, yawng bang mu. Shing rai yang, sumsing lamu hkawt hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, ya dai lam ni hpe chyam yu nna, chye nga mu, nga na zawn nawng zawn wa Upa Yehowa tsun ai, ndai tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni kaw na anhte tut nawng galaw taw nga ai ni gaw, shi hte shi chyeju shi na lu la nga chyalu re. Ya, marai ngai ngai i, lama dai hpe e ngai gaw kalang gaw jaw dat, kalang gaw n jaw dat re re nga jang gaw, n jaw hte maren sha re. Dai majaw, dai hku n rai u ga, shaman chyeju lu la na kaw e, kadawn kanawn lam n byin u ga, dai ni KBC mungkan mung, htam shi hte Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw gap ai re, TKBC mung, ginwang mung, ndai hku rai na, gaw gap sa wa ai re majaw gaw, Karai Kasang a jahkawn hpe Karai Kasang kaw anhte hkrak sha sak nawng ga, lu na, sha na, bu na, hpun na, hpa ra rawng lam n nga hkra, Karai Kasang shi lit la nna, shi gaw ga sadi jaw lu ai Karai Kasang, ga sadi hpe shagrin lu ai Karai Kasang re. Dai majaw gaw, shi n lu shabyin ai hpa n nga ngu, dai ni ndai ten kaw na hkrak sha lai wa sai ten hta n dum shami i, kalang lang ningra kau lam nga jang, kachyi pyi n mai ningra ai, ningra jang gaw, n re de du mat wa hpe myit dum nna, ndai hkun langai ning hpring ai de i, matut na gaw, anhte nawku hpung gaw grau grau na rawt jat ai, hkum ting de dai chyeju lu la na, dinghku ni chyeju lu la na, nawku hpung masha yawng hte chyeju lu la na, nawku hpung ting chyeju lu la na i, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng lu lam rai na re, dai majaw gaw, dai ni na mungga gaw matut na galaw sa wa ra lam hpe madi madun ai ga rai sai, dai majaw ndai kaw e, ndai hte hte hkan nang na madat mara rai yang, anhte a asak hkrung lam hta kadawn kanawn n nga na re, hpa majaw da, Yehowa a shaman ai chyeju hkam la lu na re, Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai, dai hta yawn hkyen hpa n lawm ai ngu chyeju di wa na re, dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe dai ni, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, ngu nna tsun ai mungga, Give thanks to the Lord ngu ai ga i, Karai Kasang hpe chyeju kaba sai law, ngu na myit masin kraw lawang kaw na nan, chyeju dum mayu ai myit masin hte Karai Kasang a ga madat let sa wa ga, mungga madat nna, tatut hkrang shapraw sa wa ai ni hpung masha jimpan yawng hte ntsa hta n bawn ya ai, yawn hkyen n lawm ai shaman chyeju i, Yehowa a shaman gaw nga mu nga mai ai shaman chyeju hkam la lu na re, htani htana asak mung lu la chyalu re majaw, dai chyeju hpe anhte myit dum shakawn nga ga.